ئەسسالامۇئەلەيكۇم، ئەزىز كۆرۈرمەنلەر. مۇشۇ ۋاقتىڭلار خەيرلىك بولسۇن. مەن ئادىل ئەرئۇيغۇر، ئۇيغۇر تەتقىقات ئىنستىتۇتى نامىدىن ھەممىڭلارغا سالام يوللايمەن. ھەر ھەپتە ئىنستىتۇتىمىزنىڭ مۇدىرى، شۇنداقلا ھاجەتتېپە ئۇنىۋېرسىتېتى ئەدەبىيات فاكۇلتېتى تارىخ بۆلۈمى ئوقۇتقۇچىسى، دوتسېنت دوكتور ئەركىن ئەكرەم مۇئەللىم بىلەن ئۆتكۈزۈپ كېلىۋاتقان خەلقئارا ۋەزىيەت ۋە كۈنتەرتىپ ناملىق پروگراممىمىزنىڭكى يېڭى بۆلۈمى ھۇزۇرۇڭلاردا بولىدۇ. ئەركىن مۇئەللىم، خوش كەلدىڭىز. خوش بولدۇق، رەھمەت. مۇشۇ ئاينىڭكى، يەنى تۈنۈگۈندىن باشلاپ ياپونىيەدە بۇ تەرەققىي تاپقان دۆلەتنى تەشكىل تاپقان جى 7 دۆلەت گۇرۇھىنىڭكى تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىرى يىغىن ئۆتكۈزدى. بۇ يىغىن ئىنتايىن مۇھىم. يىغىندا نۇرغۇن خەلقئاراغا مۇناسىۋەتلىك، دۇنيانىڭ ۋەزىيىتىگە مۇناسىۋەتلىك مەسىلىلەر مۇزاكىرە قىلىندى. بۇ مەسىلىلەرنىڭكى مۇھىملىرىدىن بىرسى بولسا، بۇ يەتتە دۆلەتنىڭكى تاشقى ئىشلار مىنىستىرى خىتاينىڭكى تەيۋەنگە قاراتقان زومىگەرلىككە قارشى چىقىشنىڭكى مۇھىملىقى ئۈستىدە پىكىر بىرلىك ھاسىل قىلىش بولدى. بۇ پىكىر بىرلىك ھاسىل قىلغاندىن كېيىن، خىتاي تەرەپ، بولۇپمۇ خىتاي تاشقى ئىشلار مىنىستىرى بۇنىڭغا ئىنتايىن قاتتىق نارازىلىق بىلدۈردى. خىتاينىڭكى بىر خىتاي سىياسىتىگە يەتتە دۆلەت گۇرۇھىنىڭكى قارشى چىققانلىقىنى، بۇنىڭغا زىت قىلمىشلاردا بولغانلىقىنى، خىتاينىڭكى تەيۋەنگە قاراتقان پوزىتسىيىسىگە ۋە بۇنىڭدىن كېيىنكى ئېلىپ بېرىدىغان سىياسىتىگە قەتئىي تەسىر يەتكۈزەلمەيدىغانلىقىنى، بۇنىڭغا ھېچكىمنىڭ ئارىلىشالمايدىغانلىقىنى، ھەتتا ھېچكىمنىڭ ھەققى يوقلۇقىنى بىلدۈردى. قىسقىسى، خىتاي تەرەپ بۇنىڭغا قاتتىق نارازىلىق بىلدۈردى. چۈنكى بىز ئۈچۈن بۇ ئىنتايىن مۇھىم دەپ قارايمىز. بۇ يەتتە دۆلەت گۇرۇھى دۇنيادىكى كۈچ نۇقتىسى جەھەتتىن ناھايىتى مۇھىم بىر ئورۇنغا ئىگە. چۈنكى بۇ يەتتە دۆلەت دۇنيا ئىقتىسادىنىڭكى 65%ىنى تەشكىل قىلىدۇ. يەنى كانادا، ئامېرىكا، فرانسىيە، ئىتالىيە، ياپونىيە قاتارلىق دۆلەتلەر. بۇ ھەقىقەتەن مۇھىم بىر چوڭ بىر كۈچ. شۇنداق بىر كۈچنىڭكى خىتايغا نىسبەتەن قارشى بىر ھەرىكەتكە ئۆتۈشى ياكى قارشى بىر پوزىتسىيە بىلدۈرۈشى ئىنتايىن مۇھىم دەپ قارايمىز. مۇئەللىم، بۇ يەتتە دۆلەت گۇرۇھىنىڭكى قىسقىچە بىر تارىخقا توختالغاندىن كېيىن، دۇنيادىكى خەلقئارا مۇناسىۋەتتىكى كۈچىنى بىر تەھلىل قىلىپ بەرگەن بولسىڭىز. بۇ يەتتە دەۋلەت ھەممىسى تەرەققىيات بولغان دەۋلەتلەر. ئەمدى بەزى دەۋلەتلەر بۇرۇنقىدەك ئەمەس ئەمدى. مىسالغا ئىتالىيە دەيمىز، فرانسىيە دەيمىز، بۇرۇنقىدەك كۈچلۈك بولمىسىمۇ. ئەمما بۇ يەتتە دەۋلەت گۇرۇھى ھازىرغىچە داۋام قىلىپ كېلىۋاتىدۇ. ئەسلىندە بۇلار ئىقتىساد مەسىلىسىنى ئاساس قىلغانتى. يەنى تەرەققىي قىلغان دەۋلەتلەر ئۆزىنىڭكى ئىقتىسادىي كۈچىگە تايىنىپ تۇرۇپ، دۇنيانىڭ ئىقتىسادىنى قەيەرگىچە، يەنى يۈكسەك سەۋىيەگە ئەكېلىش مەسىلىسى، ئۇنىڭدىن كېيىن دۇنيانىڭكى ئىقتىسادىنىڭكى تەڭپۇڭلۇقنى قوغداپ قېلىشى، ئۇنىڭدىن باشقا بۇ فىنانس مەسىلىلەر، يەنى پۇل مۇئامىلە مەسىلىلەرنى قانداق تەڭكەش قىلىش مەسىلىسى دېگەندەك، يەنى ئۆز ۋاقتىدا بۇ دۇنيانىڭكى ئىقتىسادى ۋە شەخسىي دەۋلەتلەر، يەتتە دەۋلەتنىڭ ئىقتىسادىنى قانداق ھەل قىلىش مەسىلىلەرگە كەلگەن چاغدا، بۇلار بىر مۇزاكىرە شەكلىندە بۇنى ئورۇنلاشتۇرغان بۇنداق بىر تەشكىلاتنى. بىر ۋاقىتلاردا مۇشۇ سوۋېتلار بىرلىكى يىمىرىلغاندىن كېيىن روسىيەنىمۇ بۇنىڭغا قاتايلى دەپ، گې 8مۇ بولغان. ھازىر مانا خىتاي 2010 يىلدىن كېيىن تەرەققىياتى شۇنداق تېزلىق بىلەن، ئىقتىسادىي تەرەققىياتى ئەمدى تېزلىق بىلەن بىر سەۋىيەگە كەلدى ئەمدى. دۇنيانىڭ ئىككىنچى ئىقتىسادىي كۈچكە ئىگە بولدى، ئەمما بۇ يەتتە دەۋلەتنىڭ ئارىسىغا تېخى ئالغىنى يوق. بۇنىڭ سەۋەبى بىرسى خىتاي ئۆزىنى تەرەققىياتتا بولۇۋاتقان بىر دەۋلەت دەپ كۆرىدۇ. تەرەققىي قىلىپ بولغان بىر دەۋلەت ئەمەس. ھالبۇكى، خىتاي ھازىر دۇنيانىڭ ئىككىنچى ئىقتىسادىي كۈچ بولدى. مالۇم سەۋىيەدە تېخنولوگىيەگە ئىگە. دۇنيانىڭ ئىقتىسادىي، تىجارىي ۋە پۇل مۇئامىلىسىندە خىتاينىڭكىمۇ بىر روللىرى بار. خىتاينىڭ پۇلىمۇ ھازىر بەزى دەۋلەتلەردە نېمە، ئاقىدىغان پۇلغا ئايلىنىۋاتىدۇ. بۇنداق بىر دەۋلەت ئۆزىنى تەرەققىيات قىلىۋاتقان بىر دەۋلەت دەپ ئۆزىنى ئۇنداق بىر سالاھىيىتىغا ئېلىشنىڭ سەۋەبى باشقىچە ئەمدى. چۈنكى مىسالغا خىتاي مۇشۇ دۇنيا تىجارەت تەشكىلاتىغا ئەزا بولسا، ئەگەردە تەرەققىيات بولۇپ بولغان دەۋلەت بولسا، ئۇنىڭكى مەسئۇلىيىتى تېخىمۇ ئېغىر بولىدۇ. ئەگەر تەرەققىياتتا قىلىۋاتقان بىر دەۋلەت بولغان بولسا، مەسئۇلىيىتى ئاز بولىدۇ. ئۇنىڭدىن باشقا، خىتاي مۇشۇ ماۋنىڭ ۋاقتىدىن ئېتىبارەن ئۆزىنى مۇشۇ تەرەققىيات قىلىۋاتقان بىر دەۋلەت دەپ كۆرۈپ كەلگەن، چۈنكى تەرەققىيات قىلىۋاتقان دەۋلەتنىڭ سانى كۆپ. ئۇلارغا بىر ئاكىلىق، ئۇلارغا بىر دادىلىق قىلماقچى خىتاي. كى بۇنى قىلىپ كېلىۋاتىدۇ. مىسالغا، بىرلەشكەن دەۋلەتلەر تەشكىلاتىندا خىتاي ھەققىندە ياكى ئۇيغۇرلار ھەققىندە بىر قارار ئېلىش جەريانىدا خىتاي ئاشۇ سان كۆپچىلىكتە مۇشۇ قارار ئېلىشنىڭ ئالدىنى ئالالايدۇ ۋە توساقلىق قىلالايدۇ. چۈنكى ئۇنى قوللاۋاتقان ئاشۇ تەرەققىيات قىلىۋاتقان دەۋلەتلەر. ھەمدە ھازىرقى پەيتتە خىتاينىڭكى ئامېرىكىغا قارشى ياكى غەربكە قارشى بىر جەبھە شەكىللەندۈرۈش لازىم. بۇ جەھەتتە مۇشۇ تەرەققىيات قىلىۋاتقان دەۋلەتلەرنىڭ ئارقىغا سېلىشى ناھايىتى بىر پايدىلىق خىتاي ئۈچۈن. يەنى سىياسىي جەھەتتىن بىر پايدىلىق بار. يەنى بۇنى بۇ سەۋەبلەردىن تۈپەيلى ئۆزىنى ئاشۇنداق قىلىپ تەرەققىيات قىلغان دەۋلەتنىڭ ئارىسىغا ئەكىرمەيۋاتىدۇ. ئەسلىدە ئۇ شارائىتلىرى توشتى. شۇنىڭغا بۇ ئامېرىكا بىلەن، ياۋروپا بىلەن تىجارەت قىلىۋاتقان چاغدىمۇ ئۆزىنى تەرەققىيات قىلىۋاتقان دەۋلەت دەپ كۆرسەتكەچكە، بۇ دەۋلەتلەر بىلەن تىجارەت قىلغان چاغدا بەزى ئىمتىيازلارنىمۇ ماقۇل دېگۈزەلەيدۇ. مىسالغا، ئامېرىكا ۋە ياۋروپانىڭ شىركەتلىرى خىتاي بىلەن پائالىيەت قىلىۋاتقان شىركەتلەر، ئۇلار ھېلىقى شەخسىي شىركەتلەر، دەۋلەتنىڭكى قوشۇمچە ئىمتىيازلىرى ۋە ياردىملىرى يوق. ئەمما خىتاينىڭ شىركەتلىرىدە بار. شۇنىڭغا بۇ رىقابەتتە بۇ غەرب دەۋلەتلەر خىتاي شىركىتى بىلەن رىقابەت قىلالمايدىغان ھەقسىزلىق بىر رىقابەت ئەھۋال يارىتىۋاتىدۇ. بۇ يەنە كېلىپ مۇشۇنداق خىتاي مۇشۇنداق بىر كۈچكە ئىگە بولۇپ تۇرۇپ، يەنە مۇشۇنداق پايدا ئېلىشنى داۋام قىلىۋاتىدۇ. ئۇنىڭ ئۈچۈن بۇ ترامپ ھۆكۈمىتى خىتايغا سودا ئۇرۇشىنى باشلىتىشى، G7 تەشكىلاتىنىڭ مانا بۇدا تېخىمۇ جاكارلىدى، يەنى خىتايغا قارشى قانداق بىر مۇئامىلە قىلىش، بولۇپمۇ G7نىڭكى ئىچىدىكى، يەنى يەتتە دەۋلەتنىڭكى ئىتتىپاقىنى ناھايىتى چىڭ جاكارلىدى. چۈنكى خىتايغا قارشى بۇ يەتتە دەۋلەت ئىقتىساد، تىجارىي، پۇل مۇئامىلىسى، مۇشۇ ساھەلەردە ئىتتىپاقنى كۈچلەندۈرمىگەن تەقدىردە خىتاي سوراپ كېتىدىغانلىقىنى ۋە خىتاي يەتتە دەۋلەتنى بۆلۈپ تۇرۇپ، پارچىلاپ تۇرۇپ پايدىنى ئېلىشقا داۋام قىلىۋاتقانلىقىنى ئالدىنى ئېلىش ئۈچۈن، مۇشۇنداق بىر يىغىنلار ئېچىلىۋاتىدۇ. ئەمدى بۇنىڭ سىزمۇ ئەبەي دېدىڭىز، تەسىرى چوڭ بىر تەشكىلات بۇ. شۇنىڭغا بۇ تەشكىلاتنىڭكى قارارلىرى بۇ خىتاي ئۈچۈنمۇ مۇھىم بولغاندەك، ئەسلىدە دۇنيانىڭكى قالغان دەۋلەتلەر ئۈچۈنمۇ مۇھىم بىر تەشكىلات. ئالغان قارارىمۇ مۇھىم بولىدۇ تەبىئىي. شۇ ھېلىقى خىتاينىڭكى بۇنچىلا نارازىلىق بىلدۈرۈشنىڭكى سەۋەبى مۇشۇ چوڭ يەتتە دۆلەتنى تەشكىل قىلىۋاتقان گۇرۇپپىنىڭ تەسىر دائىرىسىدە بولۇۋاتقان ئىشقۇ ئەمەلىيەتتە. بۇ يەتتە دەۋلەت، ئەبەي مەن دېگەندەك، بەزى دەۋلەتلەر خىتاي بىلەن سېلىشتۇرغان چاغدا ئاجىزلاشتى. چۈنكى خىتاي ھازىر ئىككىنچى كۈچتىدە. ئەمما ياۋروپا بىرلىكىنى بىر دەۋلەت، بىر ھاكىمىيەت دەپ ھېساب قىلغان چاغدا خىتاي ئۈچىنچى بولىدۇ تەبىئىي. شۇنىڭغا بۇ يەتتە دەۋلەت ئەسلىدە خىتاينىڭكى مۇشۇ مەۋجۇت خەلقئارا تۈزۈمنى، خەلقئارا سىستېمىنى قوبۇل قىلسا ۋە بىزگە قېتىلسا، بىرلىكتە مۇشۇنداق دۇنيانىڭكى ئىقتىسادىي، تىجارىي مەسىلىلەرنى ھەل قىلساق دەيدىغان بىر ئويىمۇ باردى مۇشۇ G7نىڭ. ئەمما خىتاي ئەبەي مەن دېگەندەك ئانداق بىر مەقسەتتە بولغاچقا، بۇنىڭغا يېقىنلاشمايۋاتىدۇ. چۈنكى تېخىمۇ جىقراق پايدا ئالالايدىغانلىقىنى ئىشەنگەچكە خىتاي. ۋە بۈگۈنكى مۇشۇ 2019دىن بېرى، بۇ كۈنلەردە خىتاي بىلەن غەربنىڭكى ئارىسىندىكى بۇ زىددىيەتتىن تۈپەيلى، ھازىر G7 يالغۇزلا ئەبەي دېگەن ئىقتىساد، پۇل مۇئامىلىسى، تىجارەت دېگەندەك ئۇ ساھە ئەمەس، سىياسىي مەسىلىلەرگىمۇ ئارىلىشىۋاتىدۇ. يەنى بۇ خەلقئارا مۇناسىۋەت دەيمىز، خەلقئارا سىياسەت دەيمىز. بۇ جەھەتكىمۇ ئارىلاشقان بىر ئەھۋال بار. خىتاي شۇنىڭغا دەيدۇ، سەن تەشكىلاتنىڭكى ماھىيىتى بىلەن ماۋۇ ئىجرائاتىغا بويسۇنماي باشقا نەرسىلەرگە ئارىلىشىۋاتسا، بۇ يولدىن چىققان بولىدۇ، بۇ خاتا، ئۇ خاتا دەپ تەنقىد قىلىۋاتىدۇ خىتاي. بۇ G7نى. ئەمما ھەممىمىز بىلىمىز ئەمدى ئىقتىساد، تىجارەتمۇ شۇ سىياسەت بولمىسا بولمايدىغان بىر نەرسە. چۈنكى سىياسەت بىلەن ئىقتىسادنى قازانىدىغان گەپ، تىجارەتنى قازانىدىغان گەپ، پۇل مۇئامىلىسىنىڭ تەڭپۇڭلۇقىنى قوغدايدىغان گەپ، يەنە سىياسەت لازىم بولىدۇ. ئەمما ھازىرقى خىتاينىڭ تەنقىد قىلغاندەك، G7 سىياسەت مەسىلىلىرىگىمۇ جىق ئارىلىشىدىغان بولدى. شۇنىڭغا ئالغان قارارلىرىمۇ، ئورتاق كۆز قاراشلىرىمۇ ھەم خىتاي ئۈچۈن، ھەمدە دۇنيادىكى چوڭ دۆلەتلەر ئۈچۈنمۇ مۇھىم بولىدۇ. مانا بۇ G7 دۆلەت گۇرۇھى خىتايغا قارشى ناھايىتى مۇھىم بىر قارارنى ئالغان بولدى. بۇ قارارنىڭ مۇنداق ئەمەلىي جەھەتتىن پايدىلىرى نېمە؟ يەنى بۇ G7 گۇرۇھى خىتايغا قارشى يەنە كونكرېتنى قانداق بىر قەدەملەرنى تاشلىيالايدۇ؟ مىسالغا، بۇدامۇ مۇشۇ روسىيەنىڭ، كورېيەنىڭ، يەنى شىمالىي كورېيەنىڭ، تايۋاننىڭ، خىتاينىڭ ياراتقان بۇ خەۋپسىزلىك مەسىلىلەرنى قاتتىق تەنقىد قىلدى ۋە غەرب دۆلەتلەر، بولۇپمۇ بۇ G7 دۆلەتلەر بۇ ئۈچ دۆلەتنىڭ ياراتقان خەۋپسىزلىك مەسىلىلەرگە ئورتاق بىر كۆز قاراشنى ھاسىل قىلغاندەك، بۇلار بۇ ئۈچ خەتەرلىككە قارشى ئورتاق تەدبىر ئېلىش. ئەمدى بۇ تەدبىرنى ئالغان چاغدا، بۇنى ئىجرا قىلغان چاغدا، تەبىئىي بۇ خىتاي، روسىيە ۋە شىمال كورېيەگە جىق زىيان بولىدۇ. ھازىرغىچە تېخى ئۇنى ئېنىق، كونكرېت ماددا-ماددا شەكلىدە ئاڭلاتمىسىمۇ، مىسالغا، روسىيەگە قارشى ئامبارگو ئېلىپ بارغان چاغدا بۇ يەتتە دۆلەت ئورتاق بىر قارارغا كېلىدۇ ئەمدى. مىسالغا، خىتاينىڭ تايۋانغا ياراتقان بۇ تەھدىت سېلىشىغا قارشى يەتتە دۆلەت بىرلىكتە بولالايدۇ. ۋاقتىدا خىتاي يالغۇز بولىدۇ، مالا يەتتە بولىدۇ. ئەگەردە، مىسالغا، مۇنداق بىر قارار ئالغان بولسا، تايۋاننىڭكى ھەربىي كۈچىنى، خىتايغا تاقابىل تۇرالايدىغان بىر ھەربىي كۈچىنى كۈچلەندۈرۈش ئۈچۈن بىز تايۋانغا بىراز قورال بېرەيلى، تېخنولوگىيەلىك قوراللارنى بېرەيلى دېگەن ۋاقتىدا بۇ يەتتە دۆلەت بىرلىكتە قىلىدۇ بۇنى. بۇنداق بىر پەيتتە خىتايغا قارشى تېخىمۇ بىر كۈچ، خىتايغا بېسىم ئىشلىتەلەيدىغان بىر كۈچ شەكىللىنىدۇ. تايۋان مەسىلىسىندە يالغۇزلا بۇ يەتتە دۆلەت ئەمەس، مىسالغا، بۇ ئاۋسترالىيە، يېڭى زېلاندىيە دېگەندەك، جەنۇبىي كورېيە ھەمدە ماۋۇ يوشۇرۇن كۈچلەر بولغان فىلىپپىن بار، ھىندىستان بار، يېقىندا ماۋۇ ۋيېتنامنىمۇ يېنىغا تارتىۋاتىدۇ. دېگەندەك، بۇ يەتتە دۆلەت ئەگەر ھەرىكەتكە ئۆتسە، يەتتە دۆلەت بەلكى 14 دۆلەت بولۇشى مۇمكىن. يەنى بۇنداق ئەھۋالدا خىتاي ئۈچۈنمۇ قاتتىق بىر بېسىم پەيدا بولىدۇ. مەنچە بۇنىڭ بۇ ئىجرائات جەھەتتە خىتايغا قارشى بەلكى مۇشۇ تىجارەت، ئىقتىساد جەھەتتىن ھېلىقى ئۆزلىرىنىڭ مەنپەئەتىگە زىيان كەلمەيدىغان بىر تەدبىرلەرنى ئالىدۇ دەپ ئويلايمەن. سىياسىي ۋە ماۋۇ خەۋپسىزلىك جەھەتتە بەلكى خىتايغا قاتتىقراق مۇنداق مۇئامىلە قىلىشىنىڭكىمۇ ئېھتىمالى بار دەپ ئويلايمەن. مانا بۇ ھازىر G7 دۆلەت گۇرۇھى مۇنداق تەشكىلات كىملىكى نۇقتىسىدىن نېمىگە يېتەلمەيدۇ ئەمدى بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتىنىڭ؟ شۇ ئىككىسىنىڭكى فۇنكسىيونى بىر-بىرىدىن تۈپتىن پەرقلىق. لېكىن قانداق بولمىسۇن، چوڭ بىر كۈچلەرنىڭ بىرسى ھالىتىگە كەپ بولدى ھازىر. سىز دېگەندەك باشتا ئىقتىسادىي مەسىلىلەرنى ھەل قىلىش ئۈچۈن ئوتتۇرىغا چىققان تەشكىلات بولسا، ھازىر دۇنيانىڭكى پۈتۈن سىياسىي، ئىقتىسادىي، مائارىپ، نۇرغۇن مەسىلىگە ئارىلىشىۋاتىدۇ. يەنى بۇ G7 دۆلەت گۇرۇھىنىڭكى مۇنداق تەشكىلاتلىنىش ياكى مۇئەسسەسەلىشىش ئەھۋالى سىزچە قانداق ھازىر؟ بۇلار ھېلىقى بۇرۇندىن تارتىپ بۇ يىغىننى ئورۇنلاشتۇرۇپ كەلگەچكە، بۇلارنىڭ مۇئەسسەسەلىشىش جەھەتتە بەك چوڭ بىر مەسىلە يوق ئەمدى. ئەمما ئىتالىيەدەك بەزى دۆلەتلەر بۇرۇنقى ھۆكۈمىتىنى دەيلى، بۇ ھۆكۈمىتى خىتاي بىلەن يېقىنلىشىش بىلەن بىرلىكتە بۇ G7نىڭ ئىچىدىكى بۇ ئىتتىپاققىمۇ زىيان كەلگەن ئەھۋاللارمۇ بار. ئەمما ھۆكۈمەت ئۆزگەرگەندىن كېيىن سىياسەتمۇ ئۆزگەردىكى. ھازىر ئىتالىيەمۇ بۇ G7نىڭ ئىچىدىمۇ قارارلارنى بېرىۋاتىدۇ. يېڭى ھۆكۈمەتمۇ خىتاينىڭكى مۇشۇ غەرب دۆلەتلەرنىڭكى قىممەت قاراشلىرىغا قارشى چىقىشى ۋە تەنقىد قىلىشىغىمۇ قارشى تەنقىد قىلىۋاتىدۇ. يەنى غەرب دۆلەتلەرنى غەرب دۆلىتى قىلغانمۇ شۇ غەرب دۆلەتنىڭكى مۇشۇ قىممەت قاراشلىرى. بۇ قىممەت قاراشلىرى بولماي قالسا، غەرب دۆلەتلەرمۇ باندىت دۆلىتىدەك بولىدۇ. چۈنكى قىممەت قاراشلىرى بولغاچقا، مەدەنىي بىر دۆلەت بولۇۋاتىدۇ. شۇنىڭغا خىتاينىڭ بۇ غەرب دۆلەتلەرنىڭكى قىممەت قاراشلىرىغا قارشى تەنقىد قىلىش بىلەن بىرلىكتە ئۆزىنىڭكى بەزى قىممەت قاراشلىرىنى ئوتتۇرىغا قويۇشقا تىرىشىۋاتىدۇ. بەزى مەۋجۇت بولغان ئۇنىۋېرسال مۇنداق قىممەت قاراشلار بار. ئۇنىڭ ئۇقۇمىنى ئىشلىتىپ، ئىچىنى، ئۆزىنىڭكى بىلگىنىنى ئىچىگە سوقۇپ، بىر ئۇقۇم يارىتىشقىمۇ تىرىشىۋاتىدۇ خىتاي. ئەسلىندە ئۇ ئۇقۇمنى بۇزۇۋاتىدۇ، يەنى چۈشۈرۈۋاتىدۇ. بۇلارنى غەرب دۆلەتلەر كۆرۈۋاتىدۇ. شۇنىڭغا غەرب دۆلەتلەر ئۆزىنىڭكى بۇ قىممەت قاراشلىرىغا ساھىب چىقىپ، بۇ G7نىڭكى يىغىنىدىمۇ بۇ قىممەت قاراشمۇ مۇھىم بىر مەسىلە. بۇلارنى بىر يەرگە ئەكەلگەن، بۇلارنى مۇئەسسەسەلەشتۈرگەنمۇ ئاشۇ قىممەت قاراشلىرى. يالغۇزلا ئىقتىساد، ئەۋەيمەن دېگەندەك ئىقتىسادلار مەسىلىسىندە ئۇلارنى قانداق تەڭپۇڭلاشتۇرۇش، قانداق تېخىمۇ ھېلىقى باي بولۇش، تۇرمۇش جەھەتتىن قانداق تېخىمۇ يۈكسەك پەللىگە چىقىش دېگەندەكلا ئەمەس. بۇ يەتتە دۆلەتنىڭكى ئورتاق بىر تەرىپىمۇ مۇشۇ قىممەت قاراش. يەنى ژاپونىيەمۇ مۇشۇ خەلقئارا ئۇنىۋېرسال قىممەت قاراشنى قوبۇل قىلغان. شۇنىڭ مۇئەسسەسە جەھەتتىن بىر مەسىلە يوق، ئەمما خىتايمۇ بۇلارنىڭ ئىچىنى بۇزۇشقا تىرىشىدۇ. ھازىر ياۋروپا بىرلىكىنى بۇزۇپ تۇرۇپ مۇناسىۋەت قۇرۇۋاتقاندەك، ئاۋۇ جەنۇبىي ئامېرىكا، لاتىن ئامېرىكا رايونلاردىمۇ بەزى دۆلەتلەرنى ئۆزىگە تارتىپ تۇرۇپ، ئامېرىكىنىڭكى ئۇ يەردىكى تەسىرىنىمۇ ئاجىزلاشتۇرۇۋاتىدۇ. بۇنىڭ ئوخشاشلا ئوتتۇرا شەرقتە، ئافرىكىدا بۇنىمۇ قىلىۋاتىدۇ. ئوتتۇرا ئاسىيادا بولسا، يەنى روسىيەنىڭكى ھازىرقى ئەھۋالدىن پايدىلىنىپ، ئوتتۇرا ئاسىيادىكى دۆلەتلەرنى ئۆزىگە تارتىشقا تىرىشىۋاتىدۇ. بۇ ئۆزىگە تارتىش، يەنى يالغۇز بېشىغا قىلمايۋاتىدۇ. بۇنى ھېلىقى ئۆزىگە يېقىن بولغان دۆلەتلەر بىلەن قىلىۋاتىدۇ. مىسالغا دەيلى، سەئۇدى ئەرەبىستان ھازىر ئەڭ كۆپ كۆرۈنگەن دۆلەت بۇ مەسىلىلەردە. سەئۇدى ئەرەبىستان ھازىر ئوتتۇرا ئاسىياگە ئەڭ كۆپ مەبلەغ سېلىشقا باشلىدى. خىتاي بىلەن ئوتتۇرا ئاسىيادا ھەمكارلىق قىلىدىغانلىقىنى دېدى. ئۇنىڭدىن كېيىن شاڭخەي ھەمكارلىقنىڭكى دىئالوگ دۆلىتى سالاھىيىتىگە ئىگە بولدى. شۇنداقلا يالغۇزلا ئوتتۇرا شەرقتە سەئۇدى ئەرەبىستان ئەمەس، ھەم خىتاي بىلەن ھەم ئوتتۇرا ئاسىيادا پائالىيەتلەرنى، ھەم كافكاسىيە رايونلاردىمۇ بۇ پائالىيەتلەرنى قىلىۋاتىدۇ. خىتاي مۇشۇنداق مۇھىم رايون خاراكتېرلىك دۆلەتلەر بىلەنمۇ بىرلىكتە قىلىۋاتىدۇ. ئەسلىندە بىرنى يېقىن تارتىپ، بىرنى يىراق تۇتۇپ، ياكى خىتاينىڭ تارىختا ئىشلىتىپ كەلگەن ۋە كۆپىنچە زاماندا نەتىجە ئالغان بىر تاكتىك بار. يىراقتىكى بىلەن دوست بول، يېقىندىكىنى ئۇرۇتسا ئاسان بولىدۇ دەپ. بۇ يىراق، يېقىن كەلىمە، نېمە، ماۋۇ سۆزنىڭكى مەساپە بىلەن ئۆلچىگىلى بولمايدۇ. بەزەن مۇناسىۋەت يېقىنلىق ۋە يىراقلىق بىلەنمۇ ئىزاھ قىلغىلى بولىدۇ. G7نىڭكى مۇئەسسەسەلىشىشتىكى بۇ مۇستەھكەملىك خىتاينىڭ بۇ G7 دۆلەتكە قارشى ئېلىپ بارغان بۆلۈش سىياسىتىنى ئالدىنى ئالالايدۇ. ئەگەردە بۇنى قىلالمىغان تەقدىردە، ئۇ ۋاقتىدا ئەمدى شۇ خىتاي پايدا ئېلىپ كېتىدۇ ئەمدى. دۇنياغا قارايدىغان بولساق، شۇ G7 دۆلەت گۇرۇھىغا ئوخشاش دۆلەتلەردىن ھالقىغان، مىللىي دۆلەتنى ھالقىغان بىر تەشكىلات سىستېمىسى بارلىققا چىقىۋاتىدۇ. بۇلار تەشكىلاتلانغان ۋاقتىدا، كۈچ ھالىتىگە كەلگەن ۋاقتىدا خىتايغا قارشى ئورتاق ھەرىكەت قىلغان ئىكەن. ئەمما يەنىلا سىز داۋاملىق تەكىتلەيسىز، بۇ ھازىرقى خەلقئارا تەرتىپ ئۇلۇس دۆلەتلەرنىڭكى مۇنداق ئىگىلىك ھوقۇقىغا ھۆرمەت قىلغان ئاساستا قۇرۇلغان بولغان بولغاچقا، بەزى ۋاقىتلاردا مۇشۇ ئۇلۇس دۆلەتلەرنىڭكى مەنپەئەتى بىلەن مۇشۇ G7 دۆلەت گۇرۇھىنىڭكى مەنپەئەتى بىر-بىرىگە توقۇنۇشۇپ قالغان ئەھۋاللار كېلىپ چىقىدىغانلىقى ئېنىق. دەل مۇشۇنداق ھېلىقى زىددىيەتلىك ياكى مەسىلە خاراكتېرلىك ئەھۋالدىن سىزمۇ دەپ ئۆتتىڭىز، خىتايلار ناھايىتى ياخشى پايدىلىنىشقا تىرىشىپ كېلىۋاتىدۇ دەپ. مۇشۇنىڭغا ئوخشاش ھەمدە مۇشۇ G7دىكى مۇشۇ ئۇلۇس دۆلەتلەرنىڭكى ياكى فرانسىيەنىڭ مەنپەئەتى بەزىدە G7نىڭكى مەنپەئەتىدىنمۇ بەكرەك مۇھىم ئورۇندا تۇرغان ھال كېلىپ چىقىدۇ. مەسىلەن، ماكرون خىتايغا باردى. ئىككى دۆلەت ئوتتۇرىسىدا بەزى توختامنامىلەرنى، كېلىشىملەرنى ئىمزالىدى. ئىقتىسادنى تېخى كۈچلەندۈرۈش توغرىسىدا ۋەدىلەشكەن بولدى. ھەتتا ئامېرىكىنىڭكى تەيۋەنگە قاراتقان بۇ سىياسىتىگە ياۋروپا ئىتتىپاقىنىڭ ئارىلاشماسلىقى توغرىسىدا باياناتنى بەرگەن بولدى. مۇشۇنىڭغا ئوخشاش ئۇلۇس دۆلەت بىلەن بۇ تەشكىلات، چوڭ تەشكىلات ئوتتۇرىسىدىكى توقۇنۇش مەنپەئەتى، بەزى مەنپەئەتلەر توقۇنۇشۇپ قالىدىكەن. مۇشۇنداق شارائىتلاردا مۇشۇ G7 دۆلەت گۇرۇھىغا ئوخشاش تەشكىلاتلار ئۆزىنىڭكى ئۇلۇس مەنپەئەتىدىن كېچىپ تۇرۇپ ھەرىكەت قىلالامدۇ، قىلالمامدۇ؟ يۈزدە 100 مەنپەئەتتىن كېچەلمەيدۇ. يەنى بۇ ھەممىسىنىڭكى ئورتاق مەنپەئەتىنى قوغدايدىغان بىر مۇئەسسەسە، G7 دېگەن تەشكىلات. شۇنىڭغا بەزەن يۈزدە پالانچە بۇ G7نىڭكى ئورتاق قارارى بولىدۇ، يۈزدە پالانچە شەخسىي، يەنى ئۇلۇس دۆلەتنىڭكى مەنپەئەتى بولىدۇ. بۇ فرانسىيەنىڭ ئۆتكەنكى پروگراممىدىمۇ دېدۇق، ئۇ دائىم ئۆزىنىڭكى مەنپەئەتىنى مۇشۇ نېمىدىن ئۈستۈن كۆرىدۇ، ماۋۇ خەلقئارا تەشكىلاتلاردىن ئۈستۈن كۆرىدۇ ئەمدى. بۇ خەلقئارا تەشكىلاتلارنىڭكى ئورتاق مەنپەئەتىدىن ئۈستۈن كۆرىدىغان ئەھۋاللارمۇ بار. ئەمدى بۇ ھۆكۈمەتكىمۇ باغلىق. يەنى فرانسىيەنىڭكى بەزى ھۆكۈمەت كەلگەن چاغدا ئۇنداق ئەمەس ئەمدى. ئەمما بۇداقى ھۆكۈمىتى ھازىرقى جۇمھۇر رەئىسى ماكروننىڭكى ئەۋەيسىز دېگەن ئەھۋاللار مۇشۇ ھۆكۈمەتكە، مۇشۇ جۇمھۇر رەئىسىگە مەخسۇس دەپ ئويلايمەن ئەمدى. چۈنكى فرانسىيە ئەگەردە غەربتىن ئۇزاقلىشىپ قالسا، ياۋروپا بىرلىكىدىن ئۇزاقلىشىپ قالسا، ئۇنىڭغا كېلىدىغان زىيان پايدىسىندىنمۇ كۆپ بولىدۇ. ئەمما مۇشۇنداق ھېلىقى پايدىنى قوغداپ تۇرۇپ، ئۇنىڭدىن كېيىن خىتايدىن يەنە جىقراق پايدا ئېلىش ئۈچۈن تىرىشىۋاتقاندەك تۇرىدۇ. ھەممىڭلار خىتاي بىلەن ئۇرۇشۇۋاتىسىلەر، مەنلا خىتاي بىلەن يېقىنلاشسام، خىتاي ماڭا جىقراق بىر مەنپەئەت تەگكۈزىدۇ دەپ ئويلىغان بولسا كېرەك. مەن بۇ يەردە بىر مىسالنى بېرەي. بۇندىن 10 نەچچە يىل ئەۋۋەل خىتاينىڭكى ماۋۇ تېز سۈرئەتلىك پويىز تېخنولوگىيىسى تېخى يوقتى. شۇنىڭغا خىتاينىڭ مۇشۇ بېيجىڭ، تيەنجىن، بېيجىڭ يەنە بىر يەرگە تېز سۈرئەتلىك پويىزنى ياساش ئۈچۈن مۇشۇ گېرمانىيە ۋە فرانسىيەگە ئىھالە دەيمىزغۇ ھېلىقى. شۇنىڭ بىلەن بۇ گېرمانلار ئۆزىگە بىراز ئىشەنچىسى بار. شۇنىڭ بىز ئالىمىز دەپ ماڭغاندا ئەمدى. ئەمما بۇ فرانسىيە يەنى خىتاي بىلەن ئايرىم بىر يېقىنلىق مۇناسىۋەتنى قۇرۇپ، ئاخىرى شۇ فرانسىيەدىن ئالىدىغان بولۇپ، ئاخىرى شۇنىڭ بىلەن گېرمانىيە بىلەن بۇ فرانسىيەنىڭ ئارىسىندىكى زىددىيەتمۇ ياراتقان بولدى خىتاي. بۇ ھەر ئىككىسى بىزنىڭكى تېخنولوگىيە ياخشى، بىزنىڭكى چىقىم ئاز بولىدۇ دەپ خىتايغا بەك يېقىنلاشتى. بىر مەزگىلدىن كېيىن قارىسا، خىتاي ئۆزى ئىشلەپ چىقىرىشقا باشلىدى. شۇنىڭ بىلەن بۇ ئىككى دۆلەتنى تاشلاپ قويدى. بۇندىن ئەۋۋەلمۇ مۇشۇ يادرو سانترالىنى قۇرىدىغان ۋاقتىدىمۇ فرانسىيە ئۆزىنىڭكى ماۋۇ تېخنولوگىيەگىچە ئىشىنەتتى. ئەمما ئاخىرىدا خىتاي يەنە فرانسىيەدىن ئالمىدى. بۇدامۇ ماۋۇ خىتاي ئامېرىكىدىن بويىڭ ئايروپىلاننى ئالمايمىز، مۇشۇ نېمە ياۋروپادىن ئالىمىز. A380دىن ئاشۇ چوڭ ئايروپىلاننىمۇ ئالىمىز، ئۇ بۇ دېگەندىكىن فرانسىيە ھەمەن نېمە قىلدى ئەمدى؟ ھاياجان بولدى. ئەمما ھازىرغىچە تېخى پالانچە سان ئالىمىز، سانلىق ئالىمىز دېدى. ئۇنىڭ ھازىر تېخى بەلكى كېيىن بولۇپ قالار ئەمدى. ھازىرغىچە تېخى بىر نەرسە يوق. شۇنىڭغا فرانسىيە خىتاينى تېخى ياخشى تونۇغاندەك ئەمەس تۇرىدۇ. ئەمما خىتاي بىلىمى، خىتاي ئىلمى دېگەن، سىنولوژى دېگەن بىلىمنى ياراتقانمۇ فرانسىيەنىڭكى ئادەملىرى. خىتاينى ھەممىسىدىن ياخشىراق بىلىش لازىم. شۇنىڭغا بۇ فرانسىيەنىڭكى دۆلەتنىڭ باشلىقى بىلەن مۇناسىۋەتلىك دەپ ئويلايمەن. چۈنكى بەزىلىرى بەلكى ياۋروپا بىلەن، G7 بىلەن بىرلىكتە ھەرىكەت قىلسام، جىقراق پايدىسى بولىدۇ دەپ ئويلايدۇ. بەزىلىرى، سىلەر ئۇرۇشقاندىن كېيىن مەن ئوتتۇرىلىقتا توغاچ ئوغرىلىسام بولىدۇ دەپ، ئانداق بىر سىياسەتنى ئېلىپ بارغان بولۇشىمۇ مۇمكىن. يەنى سىياسەتچىلەر ھەممىسى ئۆزىنىڭكى چۈشەنچە بىلەن ئۆزىنىڭكى ئۇ سىياسەتنى ماڭغۇزىدۇ ئەمدى. ناھايىتى ياخشى بىر مەسىلىگە كۈن تەرتىپكە ئېلىپ كەلگەن بولدىڭىز. چۈنكى مەن بۇ پروگرامما تەييارلىق قىلىشتىمۇ باشقا مۇتەخەسسىسلەرمۇ ھېلىقى ماكروننىڭ پەقەت فرانسىيەدىكى ھەر خىل كۆز قاراشلار بار بىر دۆلەت، ھەر خىل پارتىيەلەر بار. ماكرون پەقەت مەلۇم بىر ئىدىيەنىڭكى، مەلۇم بىر قاتلامنىڭكى چۈشەنچىسىگە ۋەكىللىك قىلىدۇ. ئۇنىڭكى خىتايغا يېقىنلىشىپ كېتىشى ئەمەلىيەتتە تۈم بارلىق فرانسىيە خەلقىنىڭكى خىتاينىڭكى يېقىنلىشىشنى خالايدىغانلىقىنى دېرەك بەرمەيدۇ. ئۇ پەقەت بىر تەركىبىي قىسمى. چۈنكى بىز ئويلايمىز ئەمدى ھېلىقى خىتاينىڭكى ئۇزۇن يىل ھۆكۈمرانلىق ئاستىدا ياشاپ چوڭ بولغانغاچقا، پارتىيە، دۆلەت، ھۆكۈمەتنى بىر پۈتۈن دەپ ئويلىۋالىمىز، جەمئىيەتنىچۇ. ئەمما ياۋروپا ئەللىرىدە جەمئىيەتتە نۇرغۇن قاتلاملار بار، نۇرغۇن پىكىر ئېقىملىرى بار، نۇرغۇن مەزھەپلەر بار. بۇلارنىڭ ھەممىسى پارتىيە قۇرالايدۇ. پارتىيە قۇرۇش ئارقىلىق دۆلەتنى باشقۇرۇشتىن ئىبارەت مۇشۇنداق بىر ھەققە، ھوقۇققا ئىگە بولۇشنى خالايدۇ. شۇڭا پارتىيەلەر قۇرۇلدى ئەمدى. شۇنداق بولغاندىكىن، سىز دېگەندەك، مەلۇم بىر قاتلامنىڭكى، مەلۇم بىر ئىدىيەنىڭكى ۋەكىل قىلغۇچىسى ماكرون. يەنى پۈتۈن فرانسىيە خەلقىنىڭكى ئىرادىسىگە، يەنى ئارزۇسىغا ۋەكىللىك قىلىشى ناتايىن. بۇنىڭدىن باشقا، ھازىر سىز دەپ ئۆتتىڭىز، G7 دۆلەت گۇرۇھىنىڭكى بۇرۇن ئىقتىسادنى ئاساس قىلاتتى، ھازىر سىياسەتكە ئارىلىشىدىغان بولدى، چۈنكى دۇنيانىڭ ۋەزىيىتى مۇشۇنى تەقەززا قىلدى دەپ. ئەمدى بۇلارنىڭكى ئەڭ مۇھىم ئالاھىدىلىكى، ھەممىسى دېموكراتىك ئەللەر، ئىنسان ھەقلىرىگە ئەھمىيەت بېرىدۇ، ئىنسانلارنىڭكى كىشىلىك ھوقۇق نېمىگە، ئەركىنلىكلىرىگە ئەھمىيەت بېرىدۇ. قىسقىسى، دېموكراتىيەنى ياقلايدىغان سىياسىي رېژىمگە ئىگە دۆلەتلەر. دەل مۇشۇ نۇقتىدىن بىزنىڭ مەسىلىمىزگىمۇ ئىنسان ھەقلىرى نۇقتىسىدىن مۇئامىلە قىلىدۇ. ئۇيغۇر مەسىلىسىگە، شەرقىي تۈركىستان مەسىلىسىگە. كېيىنكى يېقىن كەلگۈسىدە ياكى كەلگۈسىدە شۇ G7 دۆلەت گۇرۇھىنىڭكى بىزنىڭ مەسىلىمىز تۈپەيلى خىتاي بىلەن يەنە زىددىيەتلىشىپ قالىدىغان ئەھۋاللار كېلىپ چىقامدۇ؟ ئەبەي دېگەندەك، قىممەت قاراشلىرى مەسىلىسى كەلگەن چاغدا، بۇ ئىنسان ھەقلىرى مەسىلىسى كەلگەن چاغدا، شەرقىي تۈركىستان ئۇيغۇر مەسىلىسىمۇ كۈن تەرتىپكە كېلىدۇ. كى، بۇ G7نىڭكى كۈن تەرتىپكىمۇ كەلگەن. مۇشۇ ئۇيغۇرلارغا ئېلىپ بارغان مۇشۇ، ئۇلار ئوچۇق دېمىدى، ما نېمە، ئىرقىي قىرغىنچىلىق دەپ. ئەمما ئۇ يەردىكى ئىنسان ھەقلىرىنى دەپسەندە قىلىشى، يەنى شەرقىي تۈركىستاندا بۇنى تەنقىد قىلىدىغانلىقىنى ئوچۇق دېدى. ئەمما بۇ خىتاي بىلەن بولۇۋاتقان بۇ جېدەلنىڭ ئىچىدە چوڭ مەسىلىلەر كۈن تەرتىپنىڭ ئاساس قىسمىنى تەشكىل قىلغاچقا، ئۇيغۇر مەسىلىسى بەلكى ئارىلاپ-ئارىلاپ بۇلارنىڭ كۈن تەرتىپكە كېلىدۇ دەپ ئويلايمەن. چۈنكى خىتاي دېگەن ۋاقتىدا يالغۇزلا بۇ ھەربىي كۈچى، ئىقتىسادىي كۈچى، تىجارىي كۈچى، ئاسىيادىكى كۈچى، چوڭ دەۋلەت بولۇشى، نوپۇسىنىڭكى كۆپ بولۇشى دېگەن بىلەن بىرلىكتە بۇلارنىڭ، خىتاينىڭ ئىنسان ھەقلىرى جەھەتتىكى بۇ دەپسەندىچىلىك يامان ئېغىر. بۇ يالغۇزلا ئۇيغۇر مەسىلىسى ئەمەس، ئەمدى بۇ غەربلەرنىڭ كۆزىدە خوڭكوڭ مەسىلىسى، ماۋۇ تىبەت مەسىلىسى ھەممىسى بۇنىڭغا كىرىدۇ ئەمدى. G7دەك بىر دەۋلەت، نېمە، بىر قوشۇننىڭكى ئۇيغۇر مەسىلىسىنى ئارىلاپ-ئارىلاپ كۈن تەرتىپكە ئېلىشى، بۇ يالغۇزلا بىر نېمىدىن، يالغۇزلا ئۇيغۇرلارنى قوغداش ئۈچۈن، ھېسداشچىلىق ئۈچۈن دەپ ئويلىماسلىق لازىم. يەنى غەرب دەۋلەتلەرنىڭكى ئىنسان ھەقلىرى نۇقتىسىدىن چىقىش قىلغانلىقىنىمۇ ئويلاش لازىم دەپ ئويلايمەن. ئەزىز كۆرۈرمەنلەر، بىز بۈگۈنكى پروگراممىمىزدا G7 دۆلەت گۇرۇھىنىڭكى ياپونىيەدە چاقىرىلغان يىغىنى ۋە يىغىندا ئوتتۇرىغا قويۇلغان تەيۋەن مەسىلىسىگە مۇناسىۋەتلىك مەسىلىنى چۆرىدىگەن ھالدا، G7 دۆلەت گۇرۇھى ۋە خىتاي مۇناسىۋىتىنى تەھلىل قىلىشقا تىرىشتۇق. ئەركىن مۇئەللىم، سىزگە كۆپ رەھمەت. مەنمۇ رەھمەت ئېيتىمەن.